হ্যালো আফা, কিতা করো? আসসালামু আলাইকুম। ভাই সাহেব, আইউক্কা, আইউক্কা, আমার দোকানো টাটকা সবজি, ও দেখউক্কা, ইতা আমার ইতা ফসা সবজি, কই তনে লই আইছো? ফসা নায়, কই ফসা দেখলা? ও দেখউক্কা, কিলা টাটকা। এগুন অইছে গিয়া লাই পাতা, লগে সরিষা পাতা, আর অইছে গিয়া, ও দেখউক্কা। ইগু কি, ইগু কিতার পাতা? বাত্তু শাক। ও, বাত্তু শাক। মজার শাক নানি, বাসাত নিয়া আপনার ওয়াইফরে জিকা করইন যেন, মজা করি, কইন যেন, পিয়াজরে বেশ করি দিয়া রান্দিয়া খাইয়া দেখইন যেন, এগেইন আবার আইবা। ইটা দাম কিলাতে? দাম কিলা? বাত্তু শাক আপনে একদম নিবা অইলো গিয়া 10 পাউন্ড পাইবা। আর ইগুর? এগুন অইলো গিয়া আপনার লাগি না, ইগুন দেখতে ফসা লাগের, ইগুন তো দাম কম। ফসা না রে ভাই, ইতা না নিউজে ফাড়িয়া না, না, ওই দেখো ফসা, ওই দেখো ফসা। দেখো কিলা, একটু কুমটা মারি দেখো, কিলা টাটকা, বুঝছো নি? খালি ফাড়িয়া একটু সময় ওই যে পাতা লাল অই গেছে। বেশি হইলে হাফ অ্যান আওয়ার বা 1 ঘন্টা আগে ফাড়া হইছে, তার লাগি, রোদ নানি আছিল, রোদ না হইছে, তার লাগি। কদু পাতা কিতাতে? কদু পাতা তো যে সুন্দর ফ্রেশ টাটকা, আগা উগা আছে। না, না, কদু পাতা দেখতেও লাগে একটু কিতা বুড়া অই গেছে পাতা। না, বুড়া না রে ভাই, ইটা কিতা মাতো? একটা তাও বাদ যাইতো না। কবি, আচ্ছা, কবির দাম কত? কবির দাম কত? কবির দাম 2 পাউন্ড। ব্রকলির দাম কত? ও কিতা, ইগুর দাম কত? কিতা, গ্রিন পেপার। একটা মাল দেখউক্কা। ইগু কিতা? কিতা বাজারো নয়া আইছে, বুঝছেন নি? ইগু কিতা? লগে উরি। অত নয়া আইছে নি, ইটা আমি সারা লাইফ খাইয়া আইছি। সারা লাইফ খাই আইছেন, বাট এগুন ইটা উরি তো। টাটকা, ও দেখো। বিসি আলা উরি। ও নয়া। আচ্ছা, ইগুনতর দাম কত? ওগুনতর দাম কত কও? কোনগুন? ও সারা, হয়, হয়। ওগুন নি, ওগুন একদম 8 পাউন্ড। 8 পাউন্ড! ইয়া, আমার ওদিকটা দেখি সোনা লইয়া লওয়াত আইলাম না কিতা, না সবজি লওয়াত আইলাম। ইতা অইলো গিয়া আপনে ব্র্যান্ডর মাল, বুঝতা পারেন কেনে, ইতা অইছে গিয়া ফ্রেশ। আচ্ছা, ঠিক আছে, আমার ও বাত্তু পাতাও চয়েস লাগছে, ওগুন তুমি দাম দর একটু কম দিলাও। না, 10 পাউন্ড হইতো নায়। আমি তোমারে 5 পাউন্ড দিমু। আফা, না, না, আফা, আমি ও পয়লা আইছি তোমার গেছে, আমি সব সময় অন্য দোকান তনে লই, অন্য আমার এক সবজির দোকান তনে লই। না, ও তোমার যদি ও ও দেখউক্কা, কিলা বড় বড় পাতা, একটা পাতা বাদ যাইতো না, আর অত মজার শাক নানি, আপনে আবার তুকাইবা। না, ও 5 পনে দিলাও, 5 পনে। ওই দেখো, তোমার পাতা একটা ফসা, ওই দেখছো নি, ওই দেখছো নি, ওই দেখো, তোমার পাতা একটা ফসা, ওই দেখো, দেখতে ফসা লাগে। ওই দেখো, ওই দেখো, ওই দেখো, পাতা একটা ফসা। না, না, অইতো না, অইতো না। ও 5 পন দিমু, দেখো। এটা ফ্রেশ, এটার মাঝে কোনো ঔষধ মারা নাই, বিষ মারা নাই, এটা ফ্রেশ একবারে। আচ্ছা, ও 5 পন, আচ্ছা, ও কম কত মানবা কইলাও? কোনো পয়সা বা আমি তোমারে কই, নিবার অইলে নেওগি, নাইলে আমার কাস্টমারর অভাব নাই, আপনে বুঝইন না যেন কাস্টমার। ও দেখো, আমার অনলাইনো অলরেডি ইনবক্স অইয়া আছে, যে সাই নিবগি, ভাগ্য বালা পাইছে। তুমি অনলাইনে বিজনেস করো নি সবজি? এখন কোন যুগ, হইল গিয়া এখন 21 সাল চলের। ইয়া। আপনি কই আছেন? আচ্ছা, আচ্ছা, আমারে ও বাত্তু পাতা দিলাও, আমি তোমারে 5 পন দিমু, কম বেশ করিয়া ও 5 পনো রাখিলাউক্কা। ইটা নিয়ান না, বুঝছো নি, ইটা দেখতে একটু ফসা লাগের, বুঝছো নি? আমারে ও বাত্তু পাতা দিলাও। কিতা কইছেন আপনি? 5 পন। আপনে অন্য দোকানো গিয়া আটিয়া দেখউক্কা ইতার দাম। না, আমি আর পারতাম না, আমি অন্য পাইলে আপনে লইলেন যেন 5 পনে, আমি 5 পনে দিতে পারতাম না, অত দামি শাক। আচ্ছা, আচ্ছা, কম, সারা একবার কম কত পারবা কইলাও? আমি দাম দর করি না, আমার ফিক্সড প্রাইস, বুঝছেন নি? আমার অনলাইনো আছে মানুষ। আচ্ছা, কত, একবারে কম? ও 10 পাউন্ড নেউক্কা। না, 10 পাউন্ড না, তোমারে 6 পাউন্ড দিমু, 6 পাউন্ড। শেষ, ফিনিশ। 6 পাউন্ড দিলে? না, না, এটা হইতো না। আচ্ছা, 6 পাউন্ড দিলাইমু, শেষ। আচ্ছা, নয়া কাস্টমার আইছো, 8 পাউন্ড দিলাইও, আমি 2 পন কমাইয়া দিছি, 2 পন কেউ কমাইতো না, বেশি অইলে 50 পি, নাইলে 1 পাউন্ড কমাইয়া দিব। আমি 2 পন কমাইয়া দিছি, 8 পাউন্ড, এক দাম, আর দাম দর করলে আপনে লউক্কা গিয়া। না, আমি ও 7 পন দিমু, আর হইতো না, এখান আনা, আমি অন্য দোকান যাইমুগি। এখন শিওর কইয়ার আফা, আমি যাইমুগি, যাইমুগি, যাইমুগি অন্য দোকান। এখন 7 পন দিমু। আবার আইবা, এগেইন, খাইয়া দেখইন যেন কত ফ্রেশ। আচ্ছা, ও 7 পন অইছে নি? ওই দেখো, এটা একটা দেখা যার, এই যে ওজন বাড়াইবায় তুমি, পাল্লাত ওগু দি ওজন বাড়াইলিবায়। ওগু বাছিয়া দিতে অইব, বুঝে নিতে হইব, বাছিয়া দিতে অইব, বাছিয়া দিতে অইব। বাছিয়া দিমু। বাছিয়া, এগুলো তো সিম্পল জাস্ট রাখছি, আপনারে ফ্রেশ ওন থেকে বাছিয়া দিমু। বাছিয়া দিয়া পরে, ও কিতা, ওজন দিয়া দিবা। আচ্ছা, ওকে, আরো আমি আপনারে আরো 10 পেনি দিমু, 7 পন 10 পেনি। ওকে, ফিনিশ। আর মাতিও না আফা। আর যদি ভালা লাগে, আরক দিন আইমু। আর আশা করি আপনার সবজি ভালা অইব। ওগুন বাছিয়া দিবা। ওকে, তিয়ার প্যাকিং করি ওগুনটা দিলাউক্কা। আচ্ছা, কার্ড না ক্যাশ? ঠিক আছে। ও, ওকে। আমি তোমারে কার্ডে টেকা দিমু, ওকে। ওকে। এখানে দেখিয়ার তুমি ডিজিটাল ব্যবসায়ী মানুষ। আমি তোমারে কার্ডে টাকা দিমু। ওকে, থ্যাংক ইউ।